تساں نظر وی اچھیاں ہوسن ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت قدیمی حویلیاں۔ تے اس گراں وچ، اس ٹوک وچ جیہڑیاں حویلیاں ہن جی، ساریاں ہی پرانیاں، اور اے حویلیاں بنتیاں ہن جی تقریباً 1960 نی دہائی نیاں بنتیاں وا۔ شیڈاں نا جیہڑا اس طرح ڈیزائن بنتا ہے گلائی آلا، ماشاءاللہ اے بہت خوبصورت بنتا ہے۔ اساں کسے کوٹھی نے اپر اس طرح ڈیزائن نہیں تکیا کہ اپر وی ڈیزائن اس طرح بنتا ہے، اور نیچے وی جیہڑا ڈیزائن ہے برانڈیاں، او وی اس طرح سیم ٹو سیم ہے۔ تے اسی جیہڑے مکان ہے سارے پرانے ہی اساں نظر اچھنے۔ پرانے۔ تے کیہڑی دہائی نے مکان بنتے ہوئے؟ او زیادہ پرانا ہے، او وی کوئی 73 نا بنتا ہوگا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت وچ پھر حاضر ہوئے ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تا، ایک نیا علاقہ کنی تا، ایک نیا گاؤں کنی تا۔ گاؤں تے پرانا آ، کافی پرانا آ، بہت زیادہ ہی پرانا آ۔ تے اے جا علاقہ ہے نا جی، اے ڈیم نے اندر اچھنا ہے۔ تے اج اساں تساں جا علاقہ چیک کراساں جی، او سی ہے جی سملوٹھا میرا۔ بیک سائیڈ پر تساں کی نظر وی اچھنیاں ہوسن ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت قدیمی حویلیاں۔ تے اس گراں وچ، اس ٹوک وچ جیہڑیاں حویلیاں ہن نا جی، ساریاں ہی پرانیاں، اور اے حویلیاں بنتیاں ہن جی تقریباً 1960 نی دہائی نیاں بنتیاں وا۔ اج جیہڑی تساں ویڈیو چیک کرسو تے اسی اج انشاءاللہ تساں کی ساریاں پرانیاں اور پرانیاں یاداں نظر آسن۔ تے ہن جلنے آں، تساں چیک کرانے آں جی سملوٹھا میرا نیاں پرانیاں یاداں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی تے اج نا ولاگ شروع کرنے آں جی، تے اس ویلے اساں جے رہے آں جی میرا سملوٹھا، تے اس نیاں اساں گلیاں چ بڑن گئے آں۔ تے ماشاءاللہ اساں تک اگے اساں تساں کی چیک کرانے آں نویاں یاداں۔ اج تساں نی خدمت ہی اساں کنی تا آئے آں پرانیاں یاداں۔ پرانیاں قدیم یاداں۔ تے اتھے وی مالٹے اس طرح ہی لگے ہوئے۔ ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ پر اے ہے کہ مالٹے کھانے آلا وی جنا نال نے نا۔ نال آ، نال ہے، نال ہے۔ اے اساں تکی نا تے مالٹے جہانگیر صاحب یاد اچھنے۔ ہاں جی، اے گل۔ جہانگیر صاحب پتہ تے او مالٹے سڑے سکے ہوئے۔ سڑے سکے۔ سڑے سکے۔ لا، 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 اے باؤ نا، میں اس وجہ سے اساں آخنے کہ جہانگیر صاحب اساں یاد اچھنے۔ اے نظر ماری۔ اے تو کجھ ماڑے نالے نے مالٹے نے۔ ہاں، ہاں۔ سکے تے سڑے ہوئے۔ جنے کھانے وی کونی تے دینے وی کسے کی نہیں جے۔ باقی اساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گراں آ، حویلیاں اتھا تساں نظر آسن، حویلیاں تے چلو دیواراں نے پچھے ہی آں۔ اس ویلے اساں حویلی نے اندر آئی گئے، اساں چیک کرو ماشاءاللہ تساں بہت ہی خوبصورت پچھے اک حویلی نظر اچھنی سی، اس نیاں اساں ڈاٹاں تکو، اس نی ڈیزائننگ تکو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اس نے پر ڈیزائننگ ہوئی۔ باقی کول اچھو جی، تساں چیک کرو جی۔ شیڈاں نا جیہڑا اس طرح ڈیزائن بنتا ہے گلائی آلا، ماشاءاللہ اے بہت خوبصورت بنتا ہے۔ اساں کسے کوٹھی اپر اس طرح ڈیزائن نہیں تکیا کہ اپر وی ڈیزائن اس طرح بنتا ہے اور نیچے وی جیہڑا ڈیزائن ہے برانڈیاں، او وی اس طرح سیم ٹو سیم ہے۔ تے باقی تساں اگر اندر اچھو تے نیچے اگر تساں فرش چیک کرو جی، فرش رنگاں آلے، پرانے دور جس طرح رنگ شنگ بائی تے فرش اچھے بنائے جانے سن، تساں تکنے سوہے تساں کی نظر آئے سن، سوہے فرش اور فرشاں نے سینٹر چ کھلی نظر آیا سی۔ باقی اساں کھڑکی چیک کرو جی، کھڑکی نے اپر جیہڑا کم ہویا، اے تساں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہویا اور نکا نکا کم ہویا لوہے نا، تے اے اتنی مضبوط بنتی ہے نا گرل کہ بندہ کیا بیا، اے ترٹنی وی نہیں ہے۔ باقی تساں تکیاں ہوسن اج کل کھڑکیاں بننیاں تاں او اتنیاں مضبوط نہیں ہونیاں جتنیاں اے ہن۔ باقی اتنی اگر اگے اچھو جی، اے تساں تکو اے کرسی، پرانے دور نی پرانی کرسی، اے وی کافی مضبوط ہے۔ باقی اس نی رسیاں نی حالت تک ہوئی ہے، پر اس نی جیہڑی لکڑی ہے نا، اس نے اپر لکڑی جیہڑی لگی ہے نا، او ماشاءاللہ بہت ہی مضبوط لکڑی ہے۔ تے اے اگر چاہو نا، تے اج کل جیہڑیاں کرسیاں چاہو نا لکڑی آلیاں، تے ترے انہاں نے برابر اس نا اک وزن ہے۔ تے باقی اتنی اچھو جی باہر۔ اکثر اساں گلیاں وچ جانے ہونے آں تے مالٹے تا امرود اج خواہش پوری ہوئی گئی نا؟ ہاں، او دسنے ہونے آں۔ تے باقی آ ساڑے چاچے ہوراں اتھے ساڑی خدمت وی کیتی ہے۔ کیہڑا مالٹا ہے چاچا؟ کنو؟ فروٹر۔ فروٹر مالٹا ہے۔ چاچے ہوراں اساں کی فروٹر مالٹا دتا۔ باقی زندگی اساں لوکاں نے مالٹے چوری کری کری، اس کی اے کونی پتہ مالٹا فروٹر کیہڑا ہے۔ فروٹر کھائی تے دساں جی عوام کی۔ او کھائی تے بانے ہونے بعد ہی کیہڑا مالٹا ہے۔ باقی اس ویلے چاچے نا فون آئی گیا جی، ادھر اچھو جی، اے اساں چیک کرو، پرانیاں یاداں۔ جس طرح لوکاں اپنے گھراں وچ دلیجاں شلیجاں بنائیاں ہونیاں سن، اج کل تے دلیجاں نا زمانہ ختم ہوئی گیا۔ اے اساں تکی سکنے جی، اے رکھنے چولہا، اتھے بنے ہونے سن، پیڑی شیڑی رکھی تے اتھے چولہا ہونا سی، ٹاپاں شاپاں پکائیاں جانیاں سن، چاہ شاہ اتھے ہی بننی سی، کٹوی شٹوی اتھے ہی بننی ہونی سی۔ تے اے اساں تکی سکنے جی، جدید سسٹم پرانے دور وچ کونی ہونا سی، اے مارلے اس ویلے تک اتھے اے سسٹم اے سی کہ اتھے ہی بھانڈے شانڈے تساں تے اک نا جسے اج کل کچناں وچ ہونا ہے۔ اتھے میں باہر نکلن گیا جی، اگے آئی جاؤ جی۔ تے اے تساں اگے نظر اچھنا صحن۔ تے صحناں وچ تے پتہ ہے ساڑا دیہاتی ماحول ہے، دیہاتی ماحول وچ اساں اپنے صحناں وچ پھلاں نے شلاں نے بوٹے لائی رکھنے آں۔ تے باقی اساں امباں شمباں نے بوٹے نظر آسن، مروداں نے وی نظر آسن، مالٹیاں نے وی نظر آسن، تے باقی مالٹے شالٹے ہن لبھی گئے، تے میں ہن کوئی تھوڑے مالٹے شالٹے کھائی کنا۔ تے ماشاءاللہ بڑی سوہنی رونق ہے۔ بالکل۔ اے حویلی، بہت پرانیاں حویلیاں نے۔ اے اساں تکی سکنے جی، تساں نظر آئی رہے سن پرانے پرانے اتھا مکان، اے پرانے مکان جیہڑے بنائے نے تقریباً 60، 70 نی دہائی نے مکان ہے، اتنے ہے۔ باقی بوٹے تکی سکنے ہو جی امباں نے، امباں نے بوٹیاں تو اندازہ لائی سکنے ہو جی اے کتنیاں پرانیاں حویلیاں سن۔ اے اساں تکو جتھے نظر آئی رہی سی کار، جیویں اساں بائی رہے آں کہ اتھا مکان جیہڑے ہے او سارے پرانے نے۔ باقی اے تساں کی نظر آئی رہی سی پرانیاں حویلیاں، اور اے بوٹا تساں تکو جی امب نا۔ تے اس تے پورا علاقہ ملیا ہونا جی۔ میں تو آخنا اتھا چھت بننے نی ضرورت ہی کونی، جتنا امب اے بڑا ہے۔ تے باقی اے اساں تکو جی ٹینکی، سپلائی نی ٹینکی، اے پرانے دور نی ٹینکی ہے اتھا جیہڑی بنائی گئی سی، اساں چیک کری سکنے ہو جی۔ تے باقی اے کھوہ وی آیا۔ تے امب وی اساں تکو جی، بہت ہی پرانا امب ہے۔ اور اساں مڈھ تکو، ماشاءاللہ جی۔ اے امب جیہڑا ہے جی، کافی پرانا ہے، چاچا بانے 200 سال پرانا ہے۔ اے گل ہے چاچا؟ بالکل جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ دا شکر ہے۔ ماڑے چاچے نا کیا ناں آ؟ محمد عارف۔ تے اساں اس ویلے کیہڑی ٹوک وچ موجود ہاں؟ اے ہن تے پرانی تے نہ آخی سکنے، نویں آخی سکنے، چیئرمین محمد عارف نی ٹوک۔ نویں ٹوک بنی گئی چاچے نے ناں نا۔ بالکل۔ ماشاءاللہ، صحیح مبارک ہو چاچا، اساں اپنے ناں نا ٹوک متعارف کرائی ہے۔ اج تو 32 سال پہلے الیکشن لڑیا سا۔ ٹھیک ہے۔ اوہلے بنیا سا وائس چیئرمین۔ وائس چیئرمین۔ ہاں، ہن فیر دوبارہ الیکشن لڑیا، فیر کامیاب ہویا۔ ماشاءاللہ۔ مبارک نے۔ خیر مبارک، تے ہن انشاءاللہ چیئرمینی کرساں۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ باقی اساں اتھا اگے تکیا، تساں نا بورڈ جا لگا، تساں یا یو اثر بنوائی سی نا جی۔ تے چاچا جی، بھائی اس نا پرانا ناں کیہ سی ڈھوکا؟ اے ڈھوک مستری نیک محمد۔ نیک محمد۔ اس کی آخنے، میرا بھی آخنے ہن؟ میرا تے کیہ بن ہے۔ اچھا، نیچے میرا۔ اس ڈھوکی چ تساں نے کتنے کو گھر ہے؟ اے ست اٹھ گھر ہے۔ تے ڈیم چ نے اجڑے وے یا؟ نہ، ڈیم چ سے، ڈیم چ ہی آ۔ ٹھیک ہے۔ اے 1250 دے اندر، تے ویسے تے ڈیم جڑا پانی دا اچھنا، او 1242 تک ہے۔ ٹھیک، تے اس نے اندر مطلب اچھنا، اس نے جڑے مکان ہے سارے پرانے ہی اساں نظر اچھنے۔ پرانے۔ تے کیہڑی دہائی نے مکان بنتے وے؟ مکان اے بنتا وا بھائی جان، 1986 نا، جی۔ دوئے مکان تے جڑا بنتا وا، او کوئی 73، 74۔ 73، 74 مکان۔ اتھے اساں کی اپر بھی مکان نظر اچھنا آ، تے او کتنا پرانا مکان ہوسی؟ کیہڑا؟ اے پچھے ہے ایک کھوڑا مکان۔ او زیادہ پرانا ہے، او بھی کوئی 73 نا بنتا وا۔ اتھا مطلب جڑے مکان سارے بنتے وے تقریباً 60، 70 نی دہائی نے بنتے وے۔ بالکل۔ تے باقی اتھا ماحول کیسا ہے؟ ٹھیک ہے جی، فرسٹ کلاس، الحمدللہ۔ پرانے دور وچ کیہ ہونا سی چاچا؟ پرانے دور تساں یاد اچھنا ہوسی۔ کیہ، بس اے زمینداری ہونی سی جی، ہور کیہ ہونا سی؟ کھیتی باڑی۔ کھیتی باڑی۔ اس ویلے ٹریکٹراں نا زمانہ ہونا سی یا ہل ہونی سی؟ ہلاں نال۔ لینے رہے ساں۔ لینے رہے ہاں، زمینداری کیتی۔ کھلاڑے شلاڑے لگنے رہے سی؟ بالکل۔ مطلب دانداں نال، دانداں نال گاہ۔ بالکل۔ کرنے رہے۔ ہاں۔ تاں ہن اساں جلے ہاں جی اس حویلی، گیٹ سامنے لگا، گیٹ نی تساں ڈیزائننگ چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے، اس پر بھی ڈیزائننگ۔ تاں گیٹ اتنا وزنی ہے نا کہ اس واسطے بھی دو ہتھ چاہینے ہونے۔ گیٹ اساں مڑی نال لانے آں۔ تاں جیسے ہی گیٹوں اندر بڑے اساں، انٹری پوائنٹ تکو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پھلاں نے بوٹے اتھا لگے۔ اگا اے جیسو جی، اے تساں چیک کرو، اس سرے وچ پھلاں نے بوٹے نظر آئی جیسن۔ اے تساں تکنے سو مالٹیاں شالٹیاں نے بوٹے لگے، مسمی بھی لگا جی، فروٹر بھی لگا، کنو بھی لگا۔ تاں باقی اتھے اگے جاؤ، تے اساں نظر اچھنا سا ساری حویلی جڑے ہے نا، مالٹیاں نے بوٹے۔ تے اے تساں چیک کرو، رخمانی نا بوٹا ہے۔ تے پار سامنے تساں کی نظر اچھنی سی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت حویلی۔ اس حویلی نا تساں اگر چیک کرو، اگے جڑی حویلی سی چیک کرائی نا، اے اس تو زیادہ خوبصورت حویلی ہے اور اس تو زیادہ پرانی حویلی ہے۔ اس نے اپر تساں کم چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کم ہویا۔ اے جڑی بنتی نا حویلی، اے 1972 نی حویلی بنتی ہے جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اس نے اپر کم ہویا۔ تے سائیڈاں اس نیاں تساں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے۔ اتھے اگر تساں ادھر چھپا لو، تے اے چیز تساں چیک کرو، اے تساں اے نظر آئی جیسی دلیج۔ اے دلیج پرانے دور نی بنتی۔ باقی تساں نظر آئی جیسی دلیجا نال گھڑے شڑے رکھے جانے سی، اس واسطے ٹھیا بنتا سی۔ باقی تساں نیچے تکنے سو ایک تاک شاک بنائے نے نکے نکے، کوئی دیے شیے رکھنے ہون، او اتھا بندہ رکھی سکنا۔ باقی اے تساں برانڈے نی ڈیزائننگ چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے۔ اے سائیڈاں اس نے دونوں پر اس طرح ڈاٹ دتی گئی آ، اے پلر اس نے دو دو پلر جوڑی تے ایک پلر بنایا گیا۔ باقی اتھے اندر اچھو، تے تساں کی نظر اچھنے ہوسن تاک۔ تاک جڑے ہے نا، او وی چنگے بڑے بڑے تاک رکھے گئے۔ ذرا حویلی اتنی بڑی سی کہ اتھا تاکاں واسطے جے دیے چاہینے سن، جے دیے لائے جانے سن، او وی بڑے بڑے لائے جانے سن۔ باقی اتھے اگر اگے اچھو جی، تے تساں کی اس حویلی نے سینٹر پوائنٹ اے نظر آئی جیسی، سینٹر پوائنٹ جنہاں اتھا دتی گئی آ گولائی۔ اگے کتا بدھا، تے کتے کولوں ہونا پیا ڈر۔ اتھے اگر اگے آئی جاؤ جی، تے اساں کی اس سائیڈ نظر اچھی ہے پرانیاں یاداں۔ پرانیاں یاداں وچ اے پیٹیاں اج کل بھی آئیاں، تے پرانیاں یاداں جیہڑیاں ہوسن، اس طرح پھل بنتے ہوسن، پیٹیاں شیٹیاں۔ اے جے پھل بنائے جانے سن یا انہاں تلے جا کیتا جانا سی، او ہتھاں نال کیتا جانا سی۔ باقی اے تساں دروازہ چیک کرو، اے جے دروازہ وی اتنا بھارا ہے نا کہ اس نے کیا۔ باقی اس نے اپر اے تساں تکو ڈیزائننگ، پھلاں نے وچ جے کٹ دتے گئے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت دتے گئے۔ باقی اس حویلی چوں اساں نکلے ہاں جی باہر، تے باقی اساں کی بہت ہی بڑا امباں نا بوٹا نظر اچھنا ماشاءاللہ۔ اس نال اس ویلے تے امب کوئی نہ لگے، اس نال امب شمب لگسن۔ باقی اساں حویلی چیک کیتی، دو حویلیاں اساں اسے چیک کرائی نا۔ اس محلے وچ، اس گراں وچ، پورا جا گراں ہے جی، حویلیاں دا گراں ہے۔ چاچا، کس کس نے مکان ہے؟ اے میں تو بڑا بھیا جڑا شفیق ہے، فوت ہو گیا، اس نا آ۔ ٹھیک ہے۔ اس تو پہلے او ساریاں تو بڑا بھیا ہے، اے سانے چاچے نے۔ ٹھیک۔ اے انہاں نے مکان ہے، اے بھی چاچے نے مکان ہے۔ مطلب ساری فیملی تساں نی رہنی ہے۔ بالکل۔ اساں حویلی چوں باہر نکلے جی، اس ویلے مڑی تے اساں گرائیں چ آئی گئے۔ اساں نظر اچھنی سی اے ٹینکی، اور اس ٹینکی نال تساں چیک کرو، اساں ایک اور بہت ہی پرانا بنگلہ۔ گھر، بنگلہ نظر آئی ویسی۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ اے جا بنگلہ ہے نا، اے انہاں تو زیادہ پرانا ملنا ہے۔ بالکل، بالکل۔ اس نے اپر تساں ڈیزائننگ چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اس نے اپر ڈیزائننگ ہوئی ہے۔ تساں پھل بوٹے تکنے سو اس نے اپر پئے۔ باقی اس نے سینٹر ہی تساں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اٹاں نی ڈیزائننگ، ٹائلاں نی ہوئی ہے۔ تے باقی اس طرح راستہ شاستہ اے دکھنوں جانا سی، اے محل جڑا ہے سی گیسٹاں واسطے سی، گیسٹ وغیرہ کوئی اچھن، مہمان جی کوئی اچھن، انہاں کی اتھا بٹھایا جانا سی۔ باقی اج نی ویڈیو تساں چیک کیتی ہے، یقیناً انجوائے کیتی ہوسی۔ اس ویڈیو جڑا ہے سی جی پرانیاں یاداں سن، اور اساں کوشش کیتی ہے تساں کی صرف پرانیاں یاداں دساں، نویاں یاداں نہ دساں۔ تے اسی تساں کھوہ چیک کیتے تے حویلیاں چیک کیتیاں، اور انہاں حویلیاں نے وچ پھلاں نے بوٹے۔ اج ساڑی خواہش پوری ہوئی گئی جی مالٹے کھانے والی، تے اج اساں مالٹے دل بھری تے کھادے۔ باقی ہن اساں کننے اجازت، دوبارہ تساں نی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔